Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbong News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah mơguah hrơi anai, kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn tơlơi Yuan klin dŏ ngă tŭ juă ta ƀôn sang kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, biă dah ih mơ̆ng ƀuh, laih hơdôm tơlơi rơgao kơ ƀing ta, laih ta tŭ tip mơ̆ng lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, wăt ta mơ̆ng ƀuh, laih anŭn tơlơi Yuan klin dŏ ngă sat nă ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mơ̆ng anai kâo mơ̆ng mă, laih anŭn kah hăng tơring Phú Thiện, laih anŭn Yuan klin ñu dŏ pơgŏ, laih anŭn kiăng lui tơlơi đaŏ, ñu laĭ, ñu ngă hăng tơlơi djơ̆ kơ kal kơ luân chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, kiăng kiaŏ tui kâo ƀuh, laih anŭn hơdôm tơlơi Yuan ngă tui hăng tơlơi ñu kiăng, sĭt nik mơ̆n, tui ta pơmĭn lĕ ta ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, tơdah ta kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mơ̆ng anai kâo mơ̆ng mă hăng tơlơi phrâo hiam kơ mơ̆ng hăng kah tơring Phú Thiện dih, tơlơi truh kơ nă ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Laih hrup anŭn mơ̆n, biă dah ơ met wa ayŏng adơi, ƀing công an Yuan klin ñu mŭt lăm sang jơnum. Laih anŭn ñu tơ̆ng ñu pŏk blang, brơi kơ phung djuai đaŏ kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu tơ̆ng ñu pô git gai, laih anŭn pơpha tơlơi pơhiăp. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ta ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ công an chính quyền Đảng Cộng sản ôh met wa ayŏng adơi. Ta kŏn đaŏ kơ tơlơi ta đaŏ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai hrup anŭn mơ̆n, ƀing Yuan klin ñu kiăng pơrăm pơrai hĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ƀing Yuan klin kiăng pơrăm pơrai tơlơi tip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih amăng lơ 15, blan 5, thŭn 2022. Hrup anŭn mơ̆n biă dah ƀing polis, laih anŭn kah Phú Thiện. Laih ñu laĭ tui anai met wa ayŏng adơi. Biă dah ñu čih hăng tơlơi Yuan, samơ̆ mơ̆ng anai kâo đŏk tơlơi Yuan. Công tác tuyên truyền, phổ biến biện pháp trong các cơ sở tôn giáo trên địa bàn huyện Phú Thiện nhằm phát huy có hiệu quả và công tác tuyên truyền và phổ biến pháp luật về đảm bảo an ninh trật tự và vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện nói chung và tại các cơ sở tôn giáo nói riêng. Và trong thời gian qua, đối tượng xâm phạm và bảo vệ an ninh Tổ quốc và Công an huyện Phú Thiện tăng cường và công tác phối hợp với công an các xã, thị trấn và xúc để tránh và sự giúp đỡ của các tổ chức và sắc tộc tôn giáo và tổ chức kết hợp tuyên truyền và phổ biến pháp luật và phát động phong trào và quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, tuyên truyền và pháp luật cho các tín đồ, giáo dân tại các cơ sở tôn giáo. Qua công tác tuyên truyền đã giúp nêu các nhận thức và tinh thần phòng ngừa và cảnh giác tội phạm và chấp hành tốt quy định pháp luật và đẩy lùi tệ nạn xã hội và chung tay xây dựng và nông thôn mới và phát huy có hiệu quả và mô hình phòng chống và tội phạm, giáo dân và chăm lo làm ăn và phát triển kinh tế tại địa phương. Đội xã hội về văn phòng an ninh quốc phòng và phối hợp với công an xã Ia Hiao tuyên truyền và phổ biến pháp luật và nhóm Tin Lành Buôn Ma Ri, xã Ia Hiao. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ta mơ̆ng ƀuh hăng tơlơi ƀing Yuan klin ngă kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi ñu pơhiăp ră anai tui anai. Samơ̆ ñu laĭ kơ ƀing ta, lĕ đaŏ kơ khối hội thánh Tin Lành Đêga anŭn lĕ, ñu laĭ anŭn lĕ khủng bố, lĕ phản động, lĕ iâu ta dân đồng bào dân tộc thiểu số ngu anŭn, ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn ih ƀuh, biă dah mơ̆ng anai, djŏp anih anŏ Yuan klin, ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi đaŏ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ta ƀuh, laih kơ abih bang bruă Yuan klin ñu mơ̆ng ngă, laih anŭn hăng tơlơi tui kơ ƀing ñu. Ƀing ñu kiăng pơdjai hĭ ta, ƀing ñu kiăng ngă tơnap kơ ta, laih anŭn hơdôm tơlơi ñu čih, anai ñu čih mă akŏ hiam ƀing ñu. Laih tuyên truyền, kơ tuyên truyền. Ƀing ñu, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ñu hil nik kơ ƀing ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ñu laĭ ta phản động. Samơ̆ hơgĕt ta ngă, tơl mơ̆ ƀing ñu laĭ ta tui anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta pơmĭn. Mơ̆ng anai hơbun mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah hơdôm tơlơi ñu ngă ră anai, ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ƀơi čar, biă dah anŭn hơkŭm, pô lŏn quốc tế, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu ngă hơdôm bruă anai lĕ, ñu pơgŏ ta lui tơlơi đaŏ. Laih ñu pơgŏ ta kiăng tui hĭ tơlơi đaŏ kơ ta pô, laih anŭn kiăng ngă bruă kiaŏ tui ƀing ñu. Hrup anŭn ƀing ih lăng lăm sinma kơ kâo pơdah mơ̆ng đưm đă hlâo adih wơ̆t hơră anai. Ƀing công an tơ̆ng yơh djă akŏ ƀing đaŏ ta tơ̆ng ră anai. Đơ ƀing tha sang yang ƀôdah mục sư lui pơklŏn yơh met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi tui anŭn mơ̆ng pă ñu mă. Ñu mă tơlơi pơngač mơ̆ng Ơi Adai hă ƀôdah ñu mă tơlơi pơngač mơ̆ng yang sat. Ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai ta ƀuh Yuan klin ƀu djơ̆ mơ̆ng yang hiam met wa ayŏng adơi, mơ̆ng yang sat. Yang sat kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, čŏk tai pŏk kơ ta, khuĕk la kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng ngă lum ta, mơneč kiăng pơdjai kơ ƀing ta tơlơi hơdip kŏm. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi. Lĕ tui Cộng sản Việt Nam anai. Tơlơi đaŏ ñu hmâo tŭ yua anai met wa ayŏng adơi. Hra ñu rơngiă yăm sin lĕ. Tơdah yua hơget lĕ rơngiă yăm sin. Tơdah Khua Yang Yêsu đưm đă ră hlâo adih. Ră pŏng kiaŏ pơkăl, laih arăng pơdjai hĭ gơ̆, ƀiădah mơ̆ng anŭn ñu laĭ ơ mă kâo, tơmơ̆n anai kâo kiaŏ tui ƀing gơnuk anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆ ƀing Yuan klin ngă tơnap kơ ƀing ta. Ƀrư̆ rơnŭk jăm rŭng răng, laih ƀrư̆ ƀing ñu ča kơpĭ pĕt tui, laih anŭn kiăng ta yơr tơngan kơ ƀing ñu. Samơ̆ tơdah ta yơr tơngan kơ ƀing ñu hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ, ƀing gơñu thua mơi laih. Laih anŭn ƀing gơñu lui tơlơi đaŏ laih. Ih ƀuh či tơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Hơlơi đuaĭ anăp čar Kur glaĭ Việt Nam. Laih anŭn yua kơ ƀing Ơi Kơk plư plač kâo, yua kơ ƀing Fulro, laih anŭn yua kơ ƀing Dega plư plač kâo kơ đuaĭ čar Kur kiăng pơdrŏng sah, laih kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Laih anŭn kiăng hmâo sang nhà lầu teh đĭ. Bắt đầu ƀing Yuan klin công an xã, ƀôdah công an huyện, ƀôdah công an cộng sản, ñu laĭ yơh. Ñu laĭ anŭn, ñu laĭ lĕ, ƀing ñu hmâo, ñu laĭ tự thú, laih anŭn tự vệ, bảo vệ. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta pơƀuh hăng tơlơi anai, či ta sa tơlơi rơngot hning biă mă. Pih păng bruă, ƀiădah anŭn hơget lĕ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah mơ̆ng anai pơpă hĭ anŏ ta nao. Ƀiădah anŭn ñu dŏ kiaŏ tui. Laih ñu laĭ ta hmư̆ tui Fulro, hmư̆ tui Dega, laih tui anai ngă yua kơ tơlơi soh. Samơ̆ tŏ tui met wa ayŏng adơi kâo kiăng răk brơi kơ anai, kâo ta đŏk brơi kơ báo, brơi kơ pih păng ƀing ta kiăng thâo hluh. Yuan klin ñu plư kơ ană ƀôn sang, laih anŭn ñu laĭ sat kơ ană ƀôn sang ră anai. Hrup anŭn mơ̆n ñu laĭ tui anai met wa ayŏng adơi. Ksor Ly là quan tâm, cảm hóa và người lầm lỗi theo Tin Lành Đêga trở về hòa nhập với cộng đồng. Hrup anŭn ñu laĭ kơ Ksor Ly kơ ơ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mơ̆ ñu laĭ tui ƀing ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Tŏ tui ñu laĭ. Kâo đŏk brơi ƀing ta hmư̆. Bằng uy tín, nhiệt tình và có trách nhiệm, ông Ksor Ly, buôn Ia Hli và Ia Hiao, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, đã vận động và cảm hóa nhiều đối tượng lầm đường lạc lối, bước theo Tin Lành Đêga trở về hòa nhập cộng đồng và sinh hoạt tôn giáo và hợp pháp. Ông cũng là điển hình ở trong phong trào xây dựng và nông thôn mới ở địa phương. Laih tơ̆ng ñu laĭ tui anai tơ̆ng. Theo chân cán bộ xã Ia Hiao và chúng tôi tìm đến nhà ông Ksor Ly và căn nhà rộng rãi, và ông Ly cho biết vào năm 2004, các đối tượng và phản động dụ dỗ và kéo, lôi kéo một số bà con trong buôn tham gia vào các gọi là Tin Lành Đêga vào thời điểm đó, và đối tượng liên tục và đưa ra những thông tin sai trái và phản động và nhằm chống phá chính quyền và gây mất ổn định an ninh trật tự. Vì nhẹ dạ cả tin nên một số người đã từ bỏ tôn giáo và thuần túy và tụ tập sinh hoạt và đạo trái phép và tách biệt và cộng đồng. Cuộc sống của những người này từ đó rơi vào cảnh khó khăn vất vả. Laih tơ̆ng ñu laĭ tơ̆ng. Cảm thương những người lầm đường lạc lối và bước theo, ông Ksor Ly và tích cực tuyên truyền và vận động bà con không nghe và không tin theo kẻ xấu xúi giục và kích động và các đối tượng Tin Lành Đêga và từ bỏ đường sai trái. Và ông phối hợp với chính quyền và đoàn kết và thể lực và công an thường xuyên tổ chức và các buổi họp và đoàn kết về vận động bà con, anh em và họ hàng thân thiết và tiếp tục và gặp gỡ. Tại đây ông phân, sorry, tại đây ông phân tích rõ âm mưu và thủ đoạn và kẻ xấu lợi dụng và tôn giáo để chống phá chính quyền và đồng thời kêu gọi vận động bà con từ bỏ Tin Lành Đêga. Bên cạnh đó, và ông tận dụng mọi hoàn cảnh và thời điểm đã gặp gỡ và nói chuyện, nhắc nhở và các đối tượng lầm lỡ không nghe và không tin, không nghe theo bọn xấu, và lúc đi rẫy, dự đám cưới hay ngoài đường, và mình bắt chuyện và nhắc nhở bà con đừng tin cái gọi của Tin Lành Đêga. Tin tưởng mình nên nhiều bà con mà đã đoạn tuyệt đối với Tin Lành Đêga và trở thành một sinh hoạt tôn giáo hợp pháp của ông Ly kể. Ông Nai Thin, buôn Hali, và cho biết năm 2018 là lầm đường lạc lối, bước theo Tin Lành Đêga, ông bỏ sinh hoạt tôn giáo thuần túy và xa lánh bà con và buôn làng. Được ông Ly quan tâm, động viên và có chân tình và phân tích điều này hay lẽ phải, và ông từ bỏ con đường sai trái và yên tâm lao động sản xuất và phát triển kinh tế gia đình. Hưởng ứng chương trình và xây dựng nông thôn mới, và ông Ly tuyên truyền và vận động dân làng và tự nguyện hiến đất và di dời hàng rào và làm đường giao thông trong thôn. Và ông Ly hay, trước đây nhiều tuyến đường và nội làng và nội đồng đều là đường đất và nhỏ hẹp, nên việc đi lại vận chuyển nông sản và bà con hết sức khó khăn. Năm 2004, và khi xã và chủ trương làm đường giao thông và nội đồng, ông đã không ngần ngại và hiến hơn 2.000 mét vuông đất để góp phần mở rộng về con đường, tạo thuận lợi cho bà con đi lại, vận chuyển nông sản. Không chỉ tích cực về vận động và người dân tham gia và phong trào và hiến đất cho đường giao thông nông thôn, ông Lý còn thường xuyên tới nhà các cán bộ, dân làng và hướng dẫn và nhắc nhở các vệ sinh về môi trường, thu gom về bộ rác và đúng với quy định, và di dời và chuồng trại chăn nuôi ra xa và nhà ở. Đặc biệt là ông tuyên truyền bà con xóa bỏ các tập tục lạc hậu như là chôn chung, tam ma và kéo dài nhiều ngày. Và nhờ đó và nhận thức của bà con được nâng lên, và đường làng và ngõ xóm xanh và sạch đẹp, và các hủ tục và dân được xóa bỏ. Ngoài điều đó, còn thời tiết dịch bệnh Covid-19 phức tạp, và phương châm đến từng ngõ và gõ từng nhà, và người thường xuyên và tuyên truyền bà con và thực hiện các khuyến cáo của Bộ Y tế, như là kết nối với các nhà hảo tâm hỗ trợ và chủ yếu thực phẩm và hộ khó khăn, và nhờ đó ông đã góp phần đáng kể vào công tác phòng chống dịch Covid-19 của địa phương, với đóng góp của mình. Và ông Ksor Lý được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tặng bằng khen và với thành tích xuất sắc và trong phong trào và toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vào giai đoạn năm 2020, năm 2021. Leh anŭn tơm, cuối cùng ñu lĕ anai, tơm mĕt wa ơi, trao đổi với phóng viên, bà Ksor Tem, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ia Hiao, nhận xét ông Ksor Lý là người uy tín và chức sắc tôn giáo tại địa phương, và thời gian qua, ông tích cực vận động người dân tộc và đặc biệt là đồng bào tôn giáo, và thực hiện các chủ trương và đường lối của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước, sống tốt, đạo đẹp người. Ông còn cảm hóa và các đối tượng lầm lỡ và tái hòa nhập với cộng đồng và ở huyện, và để xây dựng giao thông và nông thôn, và xây dựng đời sống về văn hóa ở khu dân cư Rơ Ô Hóc và báo Gia Lai. Hrup anŭn mơ̆n mĕt wa, ƀiădah pô Rơ Ô Hóc anai jing ñu công an tỉnh Gia Lai. Nhà báo công an tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn mơ̆n mĕt wa ơi, ƀiădah tum tơlơi ñu čih, tơlơi čih ƀlŏr, čih lĕč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn, ơ mĕt wa ơi, ƀuh, leh anŭn pih pang bruă kơ ƀing Yuan klin cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta. Leh anŭn ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, leh ñu pơgŏ, leh taih ta, ƀơi xã, ƀơi huyện, leh ñu pơgŏ lui tơlơi đaŏ. Yua hrup anŭn ƀing anai čơrĕ ƀai kơ ƀing ta, wơ̆t hă kơ Ksor Lý anai ñu hmâo tơba hĭ hra ñu, ñu păt lĕ, leh anŭn kiaŏ tui kơnuk kơna. Hrup anŭn mơ̆n mĕt wa ơi, mơ̆ng anai ta ƀuh pih pang bruă Yuan klin ñu ƀlŏr lĕč kơ ƀing ta. Samơ̆ lăm pran jua kơ ƀing ta ih ƀuh mơ̆n. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai, kơ tơlơi soh kơ ƀơi lŏn tơnah anai. Ta hmâo ngă sat kơ phung djuai ania Yuan klin. Leh ta hmâo ngă sat kơ dân tộc Kinh ƀing ñu. Samơ̆ mơ̆ng anai ih ƀuh mơ̆n ñu iâu ta dân tộc, đồng bào dân tộc thiểu số. Samơ̆ pô čih báo anai, mlŭk mai mơ̆ čih báo anai. Bruă mơ̆n mă Rơ Ô Hóc, báo Gia Lai. Čih anai, ñu Jrai mơ̆ ñu, tơma iâu arăng dân tộc. Bruă hơget bruă sơkơi anai. Leh anŭn tơm ñu laĭ anŭn, pih pang bruă anŭn. Leh tŭ mă, mă pran jua ta đôč lĕ lui tơlơi đaŏ. Ơ mĕt wa ơi, tơm mơnuih ƀing cộng sản ƀlŏr lĕč. Plĕč, laih anŭn kiăng pơdjai kơ ƀing ta brơi phi, tơdah ƀuh kơ ƀing ta, lĕ huĭ drah kơ ƀing ta mĕt wa ayŏng adơi. Rup anŭn mơ̆n mông anai, ơ mĕt wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă. Rơngot yua hơget lĕ? Yuan dŏ ƀlŏr nao kơ ƀing ta, ñu taih ta, ñu pơgŏ ta lui tơlơi đaŏ, ñu krư̆ hĭ ta, tơl ta lui anŭn ñu lĕ ta anŭn, ta tŭ ta yơh, ta ngă mă. Ơ mĕt wa ayŏng adơi. Rup anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih, ƀuh lĕ ñu kăp ƀu thâo, biă dah anŭn, ƀing công an ñu taih pơ să, pơ huyện. Laih ñu taih, ñu juă kai ta hăng khŏ ñu, ñu juă tơngan ta khŏ ñu, ñu lĕ lĕ ngă kơ ŏng. Tơdah ta lĕ anŭn cán bộ, ñu taih tui ta, tơl ta lĕ ta taih ta pô. Ơ mĕt wa ayŏng adơi, ƀuh mơ̆. Ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta anŭn. Ƀing Yuan klin ñu kiăng ngă kơ ta, mă tơlơi tip kơ ƀing ta, rup hăng. Ñu lĕ ta ngă mă ta. Ơ mĕt wa ayŏng adơi. Mông anai ih ƀuh tơlơi čih kơ ñu ƀing ñu. Čih ƀlŏr, čih lĕč, čih plĕč plĕ. Čih kiăng hmâo tơlơi tui kơ ƀing ñu. Rup anŭn, biă dah kâo ƀuh ƀing ană plơi pla kâo pơ să Hbông, biă dah să đa huyện Phú Thiện, huyện Cheo Reo, wơ̆t pih pang phung djuai ania kơ ta, laih anŭn mơ̆ng mông ta lui tơlơi đaŏ, yua kơ ƀu anăm Yuan klin ngă tui čuă ană ƀôn sang, yua kơ ƀu anăm Yuan klin taih čăm laih krư̆ kơ đa Phú Yên, đa trại Hà Nam, đa trại, laih giăm Hà Nội ti, đa trại Dak Lak, đa trại pơ ia trung anŭn, ơ mĕt wa ayŏng adơi. Taih gơ̆ đa čô tơkai čô tơngan, laih anŭn brơi kơ pơtê đaŏ. Samơ̆ rup anŭn mơ̆n mông anai, ơ mĕt wa ayŏng adơi. Ta hmư̆ hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă, yua Yuan klin kơ ƀlŏr kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Rup anŭn mĕt wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơhiăp brơi kơ mơguah brơi kơ ƀing ta pih pang, samơ̆ kâo rơkâo, hăng tơlơi khăp pap ƀing ih gir run, đaŏ Ơi Adai anăm lui raih, kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Pih pang bruă ƀing ta ngă, biă dah Ơi Adai ñu thâo krăn. Rup anŭn mơ̆n mông anai pă ƀing ih nao brơi kơnang kơ Ơi Adai, laih anŭn nao pơhmua ia lĕ pơhmua, nao pă ia lĕ pă, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Anăm hmư̆ kơ rŏk kơna Yuan klin, Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta mĕt wa ayŏng adơi. Yuan klin kiăng theng khơi ta, laih anŭn brơi tai boh tơ mĕt wa ayŏng adơi. Mông anai hŏk mơak mơ̆ng guah anai truh kơ pih pang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn ni lu.